Талун Россия пасьта каррезын и медодз Санкт-Петербургын чулӧтчӧны мероприятиеэз, кӧдна козьналӧмӧсь 70 год сія лунсянь, кыдз вӧлі мездӧм фашистскӧй кытшынсянь Ленинград. Талун этӧ событиесӧ уськӧтӧны тӧдвылӧ и отир, и медодз нія, киннэз олісӧ блокаднӧй Ленинградын. 900 сьӧд лун и ой видзсис повтӧм кар. Учӧт и ыджыт оліссез пессисӧ олан понда да дорйисӧ сійӧ и эзӧ сетӧ враглӧ. Эта кад сьӧрна орис олан миллион мымда отирлӧн. Нія жӧ, кӧдна кольччисӧ ловйӧн, эта кадсӧ лыддьӧны оланын медсьӧкытӧн. Кудымкарись олісь Клавдия Павловналӧ касьтывлыны тшын пырйӧт мунӧм годдэсӧ ӧддьӧн сьӧкыт. Кӧр пондӧтчис война, сылӧ вӧлі 9 год. Страшно, когда вот начались морозы и начался вот этот голод. Голод уже у нас. И знаете, что люди вот шли, и человек идет по деревне и умирает. Вот умирает. Это страшно. Ежели бы тӧдімӧ, мый нянь кусӧк понда колӧ мунны 5 километра, мунімӧ бы, шуис Клавдия Павловна. Сёйны вӧлі нем. Ӧтік мортлӧ сетлісӧ 125 грамм нянь. Уна отир кулісӧ тшыгйӧн. Бабушка в 32-м году голод перенесла, был голод, и она сушила картофельную шелуху. У нее на чердаке целый сундук лежал этой шелухи. И вот она из нее через жернова, она там к соседям ходила, через жернова пропускали, и вот лепешки она пекла. А летом уже вот лебеда. Фашисттэзӧс Клавдия Павловна кӧть и абу адззылӧма, но ой-лун кыліс, кыдз нія бомбитісӧ чужан кар. То наши самолеты бомбят, их слышно, то они летят. Даже вот чувствуешь, что вот там бомба упала, там они все бомбили. 1942 годлӧн август месяцӧ сылісь семьясӧ эвакуируйтісӧ. Медодз баржаэз вылын Ладонежскӧй озеро кузя. Сэсся товарниккезӧн Омскӧй областьӧ. Война бӧрсянь бертісӧ гортӧ. Дома не было, разбомбили эту, где почта была. Талун Клавдия Павловна дынӧ локтӧны уна отир. Быдӧнныс кӧсйӧны сылӧ вын да крепыт здоровье. Сія жӧ козьналӧ паныт 125 грамм нянь да кӧсйӧ отирлӧ некӧр не вунӧтны сьӧкыт годдэз. Катенька, дай каждому. Пусть помнит. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.